Bagi ma nang kita isen, baik sebagai kula-kula nang berru, bagi ma nang kita dengan sibeltek i Rumerah nai, manang pe Kuta Ujung nai, dekket idike nai pe, lolo dekket sampang ukurta, kumerna boi kita bagas sidaren mengulaken bage siniulaken dekket siniajarken empungta si enggo perjolo kin. En dalanta mersodip ngo en, asa nggiat merteken masih atena iaminken duma dekket maju desanta Cikau en. Asa merteken bahasa Tuhan karinana kita, sennang ukurta. Dahiken bapa nami, inang nami, terlebih partua nami, asa mengsukutken bas ulan en, iaturken partua nami mo bakune kin rembang dekket perdalanna, asa idi mo nan patoken dahiken kita karina warga desa Cikau en. Imo rana nami, partua nami. Kami mendokken lias ate ngo tuhu bas ketika en, kumerna kuidah kami keserusen ndene, keluarken ni ukur ndene, boi kita rampak isen. Bagi ma adik nami generasi penerus, pemuda, dekket kuidah kami lot masen kaka-kaka dedahen nami masih roh ke bagas sidaren. Ras nidi tuhu-tuhu mo dak tong sipemende. Dahiken dengan-denganku perangkat desa karina, dak tong mo en idike-idike si boi patut sipemende, sipemende, sibere masuk-masuken, denganta imo partua nami, bas katika en, kudaken kami mo. Jadi kita pe oda kita memilih. Jadi en mo, syarat-syarat jolo en mo. Lot dok rana mo nan kula-kulanta, berrunta, dengan sibeltekta. Karina en lako patoken ngo peseken. Jadi en aturen nanan, kene si penanda dekket si penangsangi. Mulai ari sidaren betekken, batangna mo mi si penanda, pucukna mo mi si menangsangi. Laba kerrogi, kerja baik, kerja jahat, oda ne mi si tua-tua kuta. Langsung mendahi. Jadi, tah lot pe kenan wangkah, tapi keselamen imo menjalo. Kaban. Meliar bagi kade. Oda ne tepekade. Entah. Berru jema, kula-kula mo meneat. Wah. Nina tong ban. Nina mo. Ise kin ianggap ndai berru karina, dekket kula-kula, isaksiken dengan sibeltek mo karina. Ifoto mo, ifoto. Satria mana? Hare-hareken mi kade, mi page. Asa igaruken kayu. Weh, ulang kena mo. Nggak sampai mati, buang, buang, buang. Aske, aske. Ulang, ulang. Pak Jolo, Pak Jolo. Awas. Jadi, ise lot rautna mati kesa, ya. Beli kele. Tading mana ni? Mana nanti dia? Iya. Jangan situ, jangan situ. Jadi, bahken berita mo. Ngo bage ade, bage man. Ya. Amin, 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 amin. Mataniari. Mataniari. Kade lapatenna, nan boi, bagak ini. Bagi ma nu, bakune lapatenna. Ingenan ku suku ini, ibagas indo lamang, goya. Putar, iya. Ni lam kesai. Naik berita banta karina. Amin. Ndokken ndah kita dada ni nama. Dua. Tellu. Tellu. Empat. Tellu. En magahken banta isen lot. En oda ngo nemuken kita kuncina, Tuhan ngo. Cuma lot ngo banta isen ai. Ya, tah tua-tua pe kita bakune, andok kum tahun en lot jolo ibas kutanta isen ai. Imi ya. Jalan Tuhan ni. Weh. Dah. Karina kita memang laus. Ya, ini. Aku buat ni. Enggo boi karina. Aku muat. Luwe ko. Bake mesin. Buat dulu deh. Buat ke mo dan habu nen. Aturul we ibuat ngo tukana deh dah. Dekket miruruna, gantung sini. Weh, buati ke mo. Berru, dengan sibeltek tertutusken karina. Tiga kini. Guyur ke page. Jolo ni page. Guyur ke, tue. Mbue mo page nami, njuah-njuah kami karina dok deh. Selakken ke. Lot ngo, tu, lot ngo. Tutusken bulumu. Tutus ke. Ngerangkum karina, paham terus. Baik kula-kula ya, ke kula-kula ndai. Baik ise dengan sibeltek, tustusi karina. Nake, nake. Nah, isi mo pegampar ke. Kalau gua kade ti. Guyur lebbe page, guyur lebbe page. Page lebbe guyur. Weh, mo. Idike golok ndai? Idike peneat ndai? Golok lebbe mereka marang rau. Ndai dah kotor kari dah. Udah buat ni. Weh. Idike golok ndai? Tukana, buat kita loh. Akare lebbe, imo, imo. Gantung sidi. Bagi. Golok kade. Ya, nggak pernah kita situ. Golok iya. Jadi en, sukut mo kigantungken. Sukut. Pangantar tadi, gantung misi. Weh. Gantung bas dahan ni dah. Tambah bau dahanna, tambah bau. Mendempakken mataniari, Pak, en. Tambah bau nang pangbiang. Tanen, tanen. Pangbiang dah. Weh. Gantung, lot ngo kadena eket-eketna si gantungken. Ulang menektek nan. Biang nan. Lot ma mo menjaga isen. Lot menjaga isen nan. Ada kita naik, deh. Tutup mata, tutup mata. Lubangna. Sada lubang kita. Pitu kalak en, pitu kalak. Peceng ke, peceng, peceng. Peceng aku. Ndekkah. Peceng mo dah. Tutup mata. Baru raja nan ku podi dah. Oh, weh, weh. Ben, empat nai. Ko na deng ngo di kola. Ada nang. Sada mo dah. Sada mo dah karina dah. Deng lot deng. Empat nai. Tellu nai ngo, sada, dua, tellu nai ngo. Dua nai, ise dua? Weh, ate-atemu isi. Bom katemu do. Kencang ndene. Idike piringta weh? Piring. Piring weh. Tutup mata pengago. Aku jangan lagi.